Guama diggoona beetete atte noona shuche Kaf Televizhiine dabbechi noot, Kaf Televizhiine goorosh qarnay taane, noon yecha gedde taane, noon yaabe Mihrat Maam yago geddem taane, noona tookki cirosh beddaana gallame gooro. Hane no anno beshemmona Geesh dubbiye qeejjo dubbiye kiinoona qoce toommooch shuune beeto tunoon archide. Ebina yishito Kaf Televizhiino yibbaati dubbe beechino taato macce kiinoona qoce toommooch geddibe shuuraaro boonisho boonochon wotte ciinnemmo tuni mune getona qoyto immiteete Habtaam Woldesillaase. Kafi Televizhiine aadona tookki yago gedditi ikkikke dubbiye beechina'o taato showe kiinoona amittine toommooch bi geddibeeti shuuraaro boono kitaamitoon wotte boono ciinibe meemmochi bi tuniyoono gettiteete. Kafi bi kiinochena goori goorena'ona keejje kiine gabini botena'ona betino. Batti kiino, Kafi beet kiino aawichine beto timakke. Kafi beet kiino aafi wonne kiino woyim ancient history. Bare no non ancient history beet Kafi kiino no ammemmona. Kafi geto aafi okke itte gete gaata, Kafi gette beto guma ajoype ancient history gette beto kiino no ammeka. Ati gaabatone ebo manano qaxxali gaata noona noochi beeti shalligoona noochi beeti oogitti noona akkabaaboon deggaaqqa, akkabaaboon yibbaataaqqa, akkabaaboon nalliqqa, buushaaraaqqa no qeejjo beddahone. Geeshshi kiinoon tiijjiti showeeniyeena'o Kafi kiino qocoona aabbesheti mooyina'ono wotte ciinon amittinoona ikkittinoochi indoona yiteete. Illa wonnecho ne ga ariyaane gaato andichoni ariyo akkaachene. Geppetaato ammochi be allebeto. Geppetaato ammochi ne getta beto. Tune gaata wonna taate qocoone ikka beqel biqellich. Taate qocoone. Woraafe illo taate qocoone. Taate qoco tunemmona qeejje yawoone. Geppetaate qeejje yawo bare, qeejje yawo bi bare beto. Shooch ashi damo ufi achimmo challo. Gaayo bisha wonne de achimmo challo. Gino kochi waa gaata kochi wochoch qanno. Bisha woch biiyo waa gaata diiri wodiyo. Coomo, corooto, qollo, Yerin qollo. Shimaaji Yerin qolle dane, showa Yerin qolle dane. Showo deji ina, tasha woch illa geppetaate wuro we mota, nande ma de yite kel, amo chale yito bi geto, gete mene gete ko. Amo cha yito bi geto. Nege mona yite mallato mona gete showo de wen eche mona. Ne eche ambe da ne chuo chumbo. Ebi yite geppetaato tuneba, bare geppetaate no? Bisha woch bi kote bee gaata diqqi kote beto toonone. Diqqi geppetaato ne gata kaada koto toonone. Geppetaato kotooch amonane, illa Kafecho ebi af wuyemmochi ya obibbete. Ya obibbete. Dubbiyen deeqe jech doono Kaasahun Gebri kiino areeti macco bi showoona bi maccooch ooge gaajechone yitone. Geesh kiino geto Kafachoch kiinone. Kafachoch kiinon, Kafachoch konaatittinon no macco quyeqqi and bedda bi ammi beet kaatteena'o beeteete. Ebin wotta qaabbeena'o beeti noni haanoyochi kiinon, wonne qaabbeena'ochi kiinon, archiyoona showe kiinon, abche shawo qeyito gaata, abche shawo yechato gaata, no macco amona bi ceekke beeto gaata, no macco amona bi archa beeto gaata, wodde xooboch gedde beet kaatto beete, andoona wotta Geesh macco bi kiinon quyooch gubbotti aan maccone geto. Beshaqqi Kafachochi kiino tunati qooroch, no konaatittinechi mallato tunato, goyoone, bi kiine quyoone, bi kitaamitoon quyoone, bi showechi kiinon quyoone, ebich beeti moonchi innimona, echeyoona, boyoyoona, yich waati kiinon quya hamooch no macco geddi beeti qiicco gawa daqqooche beeto gotene. Inonno tiijjimmoona debaane kaattoona, yesho besheti niheena'ochi bochon fooqaawiyaano tunooni inde qeejjechino malletetone. Ubba ara gutte yitena'ochi mallato tuno. Boono kiino bekkiyeemmo tuno. Kafachoch ooge kiino tuno. Mallato tuno. Xepho tuniyona no macco ebikka kiine quyoone getona. Bi hammi beeti kaatto beete. Bara bara maca cikkim kitaamite gaanneena'on quyo Kafachoch kiinone. Ubba kiino yich niheena'o waane beshat kiinon quyaqqa hamooch no macco geddi beet qiicco, no macco geddi beet shaaddo shuuraaro oogiqqina, Kafachoch kiinon quyoone ibeet moon no yechaqqa hamma beet kaatto tunati qooroch. Andoona no macco bi kiino quyooch ubba bi iqqi iqqoona bi heenon keyo qaayi hebeet mooyo no waana beet kaattone no damma beeto beetene tawaana beeto. Bixxi dubbiyo yachi xuggoocha harichon dammi be yagit diirete dechino diggitine kooceno ga'ooch tunoona boono kitaamitoon quyoona maccoon gaacoch qannitino boono tunoon arichiteete. Ebi guttinne guudoona harichon dammit paatrool qinyite nayino diire shafrocha wochon beshi dubbiye poolise hajjechino inspekter Bizaayo Geetaachi eddechino kitaamite diggittinon quyoona hukkon wushe shuunon kuphiyoona maccoon imirikkim gawaaton bekkeemmocho shalligichitone. Inspekterono daakkoona dubbiyooch beeto ubbe xuggeena'och eddechino harichon immi shuunooch giijje shuuraaro kuphita dabbibeemo malletete getona qihon qannaye shakkito dubbiye taate dane mooshe koore kexone. Iiwe extension programono shuuno kotte hach maccoon iibaariyoona biye wushoona dabboona daacho koberiyo bireete. Qabab gime Itophiya macceno'och woraafe iiwe beero extension program gawaaton shaddooch Boon katemocha iiwe extension qobbechinooch dabbe gutte qemina'och ichebe yagit haricho toochite, hanon qannayit Bruktayit Birhanine. Marche Sef dabbemo moggiddimmone. Xooboch dane yibbaaton geddit Kaf guude iwe yaabe wulleno doono Akliilu Asaffi showe tookki iwe gaacon shakkiyoch 1996 maare natoche tiiji iwe extension programo qeca shuune toommoch bi beemon gettitone. Agetona no showe daqqoona iwe uumiye yamoon toococh bechoch dabbim 15 natoch beddaha yaggem iwe extension programo qannon gettichi. Ebicho macce dawiye gaace echenaon wochoch bullin tiqqech iwe gaacon shakkiyoch konjo ima shuune beto tunon biritone. Ebi programo kottetoy hach wodde shaddo koberiyon gettichi dabbimocho qaawet daachon deewoch shuuniyemmo tunon daakkona biritone. Ebi xooboch dane tooce yibbaaton geddit qaaba bigime Itophiye macceenawoch woraafe iwe beere kere wulleno doono Hayile Zawudi iwe goreenawoch indeenaon yageexaon mashaamiyona iwe xurittinon quyoch iwe extensione gogechinawoch beem kexo aallittino xuggeenaon moodelo tuniye qayona iwe adenawoch ichebet gaaceenawo toommoch konjo ich beddiye itone. Xooboch woraafe mikire gechi inde aaniyenooneno doono Wondimu Kurti, woraafe taate dege ceekkechino doono Tezerra Wolde Maariyaamin daakka woraafona guude yaabechinawo eboomono Kafina qaabi Oome guudoche waat iwe gogechinawo danetete. Woraafoch danebet halle gaannon industirich tuniyona yeyona yeeyittinon diccoch no showe kootet kaattona ikoonomin diccoch shuune beto tunon gettete. Qabab gime Itophiye maccenoch woraafe enterprise uumiye beero umiyona bankona ibaariyona enterpirayzena one bommono gaannechinoch uuche qemi harichon immi beete. Fitsum Teshomich daakko beete. Tophiya umiye banko beshet giishechennatinaun barbare gattenauna gi shuuno qaawim 140,000 macce kuxinawoch ibaare heona kaamona harichon imona shuunoch giijjibe biyago qihenawo mallete. Andi gorochotta uchinne gude gishish enterpirayzona koce daggitate daqqoch shaaddoch qaawibetinawoch ebomono qellishona shuuraarebet gaannechinawoch gabiye qeejjo qihe yaabona faynanse sheqqona ebomono bare mooshenaun beeggimona shirte gudenawoche kaachet kuxinawoch ichebe dane. Inde daggiyoche ibaari heona wocho beshit Tophiya umiye banke le pirezidaanteno doono Asfaw Abar agete ekonomi qoodiyona giishona daggi enterpirayzenawo balloche 90 kisho tuno getona. No shoye beemi aaxittinon kettiyona girittinon shapaye boochona ebi enterpirayzenaun shuuraarikkona bechona shoyechi ekonomin diciyoch bi qoodeno keyo gabo tuni shuuraarebet koco tunono biritone. Pirezidaanteno yeshona woraafo kuxiyani uumon xiishoch banko bi qoodon kechemmo tunon malletona banko woraafoch beet shagittinon gabichi beto tunono gettone. Xoobon yibbaatona qechit woraafe inde qeejjechinochi ikonome barit boyyechinona inde qeejje kereno tunet Injiner Mitikku Badir Tophiya umiye bank natina oye af shaggit irtona diyoch beddichi shaadde gooroy gub giit riformona hanach shoye daggoch beet bari bankenaona tophi beetona shoye ekonomi toommoch bi qoode henon kechi beet bankone itone. Ebina banko woraafe macce gaachittino shuune beto bi tunona galletiya beddiye itone. Injiner Mitik yeshuna woraafoch beet halle gaannon uumiyech industrinawoch mashaamito tuniyona yeeyona yeeyittinon diccemmoch tuniyo ebomono no shoye shaaddiya beet goyoche ekonomiwan shuuraaron kuppiyoch woraafe taato shuune beto tunono gettone. Qoodiyechinawo xooboche boono danem harichon boono shiye beshetam shoyechi ekonomin diciyoch boono waane quyemmon kechemmocho ceegon beshitone. Woraafe enterpirayzona industri beere wulleno doono Gizaw Gagiya boqoodona andi goroch oge konjo ichebet manufacturing industri umiyo tunemmona kicoona ikonome shuuraaroch bi qoodo kechemmoch shuune beto tunon getona shoyechet daggi tate gamiyech showenawoch yaaroch giijocho shuune betetone. Umiye banko immi beet harichona shoye tikkona qoodet showa shenawo oge shaddiyo bekki beetinawo tunetoch woraafo shaahe enterpirayzenaona gaannechinawo gaachecho tuniyocho shalligeta ichebet harichone itone. Tophiya umiye banke Bongi distrikte shuune shaaddechino doono Asres Boggal ebaricho woraafe beere niyoona xephita shuune toommoch beet gaannechinaona enterpirayzenawoch ichebeto tunona daachecho tunemmone geta quye heetone. Haricho kaameto tunemmocho boono qoodon kechitinawo ubba galleton giddiitone. Giixe baanko gijjoon daammichi wochaacheti ashenaochi sheqqoon inkichite. Ebi boono shigoo sheqqeetino busha shambeta bedda boono giijji ciichi emmocho baanko shalligichite. Taammin beyenich daakko bete. Ebiich beddaha 14,441no boono daammiti gijjoon ubbiche obbina qachi bedoon wochito tunoon baanko biriite. Baanko basha shabaattoot maagara qaaphi 6 2016 ba sisteme duubuun naboo tuniyona boono hajjoo tunyaani gijjoon daammitinaochi sheqqoon and kichite. Baanko biichi baariye hee'och biga ukkiti qihoona gijjoo daammichi biich beddaha wochaanenaone bii'itinaochi haddoo 565 tunoono boono baanke akkaawuntona tookki xajjite. Ebi sheqqeet asheno boonocho tuniyano boono daammiti gijjoon busha shambeto maagara qaaphi 21 2016 11 saatoochi beddaha boono wochiyommocho wochinnoona shalligichite. Baanko immiti malloona ebiyaaf 14,441no wochito tuno bireete. Ebino gaacheche 801 miiliyoone birooche 623 miiliyoono woye balloche 78 kisho wochiyoono baanko biriite. Ebi sheqqeet asheno ubba daammiti biro 9.1 miiliyoono tuno malleteete. Ispoorte qihooch no beshemmone. Baahir Daar katame Tophiya biheraawi guuphi baate kwaase kaachechi Alehilliny Azzen kashoo beshite. Baahir Daar Kenemooch gutte natoye damba yagit daggi gaadde kaachecho bi shiijexa'o Arba Minc gabiyaan gorooch bi kasho besho waayete. Arba Minc katame Tesfa Budin gettebet guuphoche tii inde guuphoch bedda kaayo hakkit Alehilliny Azzen Hawaasa harooch, no Baahir Daar Kenemooch gaacoomo hakkit inkaachichone. Alehilliny bi shoye biheraawi guuphoye besheta barbare daqqo kaayo hakkitone. Axenoona ashuuchet Kaf Televizhine dabbechino tigorooch no qannayit hanino booshin shaahet hanino yaa Abebe Mihret Maamiye googa deet ichit no qannayino tookkito egemooch oogeno ataallone.